Nah, hitu sege torok. Torok keta kop hitu pa'u pat apa tu, senget le tiba sina. Manuk laing tu'ung keta ngasang teing hang kolang meu. Rane cekel jaja ngasang urat manuk. Neka mangan na meka weja, neka pempet kilo. Buka ke urat, lengkang salang, bombong pesu. Yo, ema Niko, tabe, ca kole ya, rei dami ya tanga sanggen anak dite ya, one leso ho'o ite terkait helang. Helang ko apa ngasang tu? Helang, helang. Ata ita dami setiap kali ya acara ya, pande manuk hitu selalu manga helang. Mungkin nganceng kole tombo lite ema, one helang ho'o ga. Co tara koe hitu kat kali ya apa, hang koe yang kemudian baru nurun ga ya bagian bone dapa. De manuk hitu, Pak. Manuk, manuk, iya. Ko benda hitu ata cau da ise ema ata tukang apa torok. Mungkin nganceng kole ya tombo kole hitu kuta bae kole la sanggen ase kae maupun lawa do ne tombo tana Manggarai. Hitu kole ca ta, ema. Ya. Iya, terima kasih, anak. Jadi ya, neho rei situ, tu ya masalah kole ya, rei dite situ, anak. Jadi ya, tara manga panden bo manuk hitu teing hang ise ema, agu ise ende, ise ema tempo ceki agu hura, ata poli pa'ang ble. Jadi ya, topik ga teing hang. Teing hang. Ne teing hang ise ema, ata pa'ang ble. Jadi ya, tombon one manuk hitu ga, eme one urat ne situ, tombon. Eme toe senget le toe tiba sina. Nggo toe kop ndami tombo. Nggo toe ya naun ndami pa'u patu. Jadi ya, tura ne urat, rau renggu mbolot di urat manuk to. Mekan wa wejang, pempet kilo, toe buka urat, toe lengkang salang, toe bombong pesu. Somba. Oh, hitu apa? Kalimat apa mi nih? Kole, mi kole tadian. Ah, hitu sege torok. Torok keta kop hitu pa'u pat apa tu, senget le tiba sina. Manuk laing tu'ung keta ngasang teing hang kolang meu. Rane cekel jaja ngasang urat manuk. Neka mangan na meka weja, neka pempet kilo. Buka ke urat, lengkang salang, bombong pesu. Jadi ya, hitu sa tombo situ ga, kudu buktin nggo'o ga, poli ge, hitu bo teing hang hio ga. Ah, emi atin, agu urat ne hitu. Urat ngo ungkum hio ko ema? Toe, urat ta, ai kembar sua da. Oh, tuka iya, situ, oh, iya, iya, urat iya. Hitu. Ah, jadi ya, kembar hitu. Ne hitu ngasan tai urat. Agu atin, agu icin. Telu bentuk, ici. Telu macam hitu. Ici. Ici, oh, ici bagi, ungkum atau ici oh, pa'a. Oh, oh. Ah, situ telu hitu. Jadi ya, na'a one campur hang. Baru olo tapa ko langsung tapa. Olo tapa. Tapa. Olo tapa. Jadi ya, emi olo atin hitu, agu ya emi wona ici koen icin, nenggitu kole ya urat hitu, iya. Tapa olo. Ceruk one campur hang nggitu. Sehingga teing hang, ho'o hang dite ge ema, ata ende. Ho'o ema meu hang. Ah, ho'o, apa sot pande dami bo, neka manga paing tai tang kole dia. Oh, hitu maksud. Neka paing tana wie kole hau ge ema. Ho'o keta dah hang. Ami kali ga tegi apa kami. Tegi koe ya sehat, agu kudu tau nami ho'o ta ema, wancing garing koe berkat dite wa nggara. Kut arong sang lako, neka wehan dami leso-leso nggerolon. Nenggitu. Jadi hitu bo. Oh, hitu apa helang hitu? Hitu helang artin hitu. Kah? Nenggitu. Poli apa? Poli. Cuma gua, hitu ema pande helang nggitu. Ah, hitu apa emang akibatnya gua? Poli, poli ke tombo pengaji ke tombo ah. Cama, tapi poli hitu gua terima hila. Jadi eme, am tegi am nang kita iku, am mana tegi kuli. Nangki hitu tombo bon, iya, tombo bon. Bo panden hitu ata helang. Berarti paing dise. Ah, paing dise. Sehingga ya, ata panden kole, eme toe di leng helang, neka hasi olo hia. Lonto. Lonto, di eme poli helang, po nggo'o hia ga bebas, ot ngo pa lage para ke, ngo laku, ngo caling, nenggitu. Emang eme toe ga, eme toe lu caling, kodong bana, ga nganceng gereng hang one acara hitu hia. Nenggitu. Anu, penting keta paka teing keta lahu helang hitu lende. Nenggitu. Poli hitu, hitu pengancen hitu pengancen, lendor tanpa ah, pengancen nggitu. Siap. Oh, nah. Hitu. Bagian satu kesatuan. Sedang nga olo anak, te wa la ne lungka o bo hitu ga anak. La rei dite nga sanggen anak. Iya. Oh, namanya pengalaman. Du virus so'o one osa. Iya. Du virus, toe di virus, mata te ende. Poli hitu, leng kole wote. Reke ga le bulan 5 tans. Pokok tara lut kole wote ga le bulan 5 tans ga tanggal 5 bulan 5. Cengkali kaut. Cengkali kaut ca kelas. Cain virus. Mai ter pemerintah ga asis kelas. Tunda. Jadi ya, oh, nggo ga mai no tang set ngara acara. Ema, nggo tae da polisi le mai. Jadi ya, teo ne ya ema hitu pemandu acara, wale ami ce mai. Nggitu. Oh, wale laku ga nak. Ai co'o bo ta nana. Tunda ya acara ya kelas hitu ema. Ngada kole, bo kali ya ata Manggarai tite ko anak. Ngada ku toe nganceng tunda ya anak. Masalah poli reke. Reke le adat du ne pisa. Denge liha ga. Denge liha ga. Jadi o nggo ga. Toe nganceng ema. Jadi virus ho'o, toe nganceng kerumun. Nggitu. Oh, ngada ku nggo ga, kudu tundan lami, ai kudu pande ko lami manuk. Ah, kudu pindan lami ya nangki hitu ga, ot pindan ne cei. Ot cei ata tukang rei ne tu lami pindan nangki hitu. Oh, asa. Mai ya taen, ai co'o ne nangki hitu ta ema, nggo daku nangki hitu lebih baik tang virus kaku dari tang nangki. Hitu nggitu. Mai taen ai, toe ma ita main ya? Mai taen main. Ah, Bebas hitu ita ya? Toe ita main co'o ema nggo tae daku a. Toe ma ita taka menes weki. Agu aut kat hitu. Doal. Doal. Toe manga ya tinang kole hitu ga. Hitu nangki hitu. Nggitu. Toe ma leng obat kole eme haeng. Apan panden lite ya nangki hitu. Nggitu. Jadi ya toe nganceng apa. Toe nganceng tunda. Eme tunda lite ga. Ot ite ata ya tiba nangki hitu, kudu pinda nite lami nangki hitu. Wah, tegi, guys. Ah, oh, nggo taen sa, nggo ge ema, toe ngo kami anggap lami acara meu ga, toe bae. Hitu, jadi pande kin le meu wa lau ga, lari ca pede dami ce mai ga, jaga jarak, pakai masker, neka kerumun, neka pande kema. Bo nggitu. Ngada ku bo wa nenggitu ke rei dite ga. Nenggitu. Jadi hitu pengalaman hitu ne pisa nangki hitu tara nggon ga penting, rantang nangki hitu ai toe ma ita main. Ita taka menes-menes weki, taering ngintis nepo leso hio, curu buru, ligo ceong puis api daer leso. Pedeng keta menes. Nangki hitu. Nenggitu hio ne pisa na. Oh. Nah. Jadi holes kole one rei de anak bo yo ta ema, dularin cai.